soone aus von Menschenjestault, Väajel un de veabeenje un kjriepende Tieren to vetuschen. Waut meent daut? Woo kjenn wie ons dit aundieden? Wäa wudd sikj dit woagen to sajen, waut dit meent? Waut meent daut, daut wie ons dän Gott vetuschen fa een Bilt aus Menschenjestault? Wäa haft aula jelieet, daut du kaust nich aundasch aus derch dän Eltesten diene Sinden vejäwen? Wäa haft daut aula jelieet? Du kaust nich aundasch no Jesus komen aus derch dän Eltesten. Waut es daut fa Menschenjestault, waut wie ver Gott jetrocken haben? Doa sent väl soone Dinja. Eena haft een Trock, un dee haft de besied un Enheimer un sajcht, de Sind es bie dän, daut es nich miene. Hee haft daut gaunz kloa to sien Gott, wees dan bodat mie dis Trock nuscht, wees jana jach met dän, dis Trock bodat mie nuscht nich. De näakjsta haft dän sien Phone, un hee kaun doa een Phone, wua hee well, oba dee brukt nich en sien Sinn, wees de Sind haft de Macht, wees ekj kaun daut bloos brucken. Woo väl ha wie soone Menschen? Ekj mott werkjlich wundren, wuarom wie wudden dän grooten, onvejenkjlichen Gott vetuschen fa Jetta. Wiels Jesus Christus doa aum Kjriez hunk un säd, daut es foadich, dan deed de Gardien von bowen no unjen raufrieten, daut deed nich von unjen no hach. Wan dee von unjen no hach wia raufjerieten, dan kunn wie sajen, daut daut leet deed een poa aundre, dee jinjen dee oprieten. Dee deed von bowen rauf. Nu wia daut aula foadich, nu kunn wie aula jlikj en dän Tempel nengonen, wua ea bloos een Priesta daut Joa kunn nengonen. Nu es doa kjeen Medla mea tweschen ons un Gott aus Jesus Christus. Daut es sea fein, wan du ooda ekj een Mensch kaun beräden, ooda wie kjennen am doa nopp wiesen, daut hee kaun no Jesus komen. Wan wie doafäa bäden, daut hee kaun Krauft kjrieen. Oba jieda Mensch haft gaunz volle Frie auleen no Jesus Christus to komen. Dan sajcht hee, dee doonen noch daut vetuschen fa veabeenje un kjriepende Tieren un fa Väajel. Daut sent veleicht bie 25 bat 30 Joa trigj, dan räd ekj mol met eene Persoon. Daut Dieren wull Gott seenen. Un dee haud, wua jegonen un doa wia een Kjriez jewast, dan haud sikj doa een Voagel jesat, un dan haud hee jesajcht, wan du Gott best, dan fleej opp. Dan wia daut Voagel oppjefloagen, dan haud hee daut jeseenen, dit mott Gott jewast sennen. Wie motten ons waut doa moaken, daut wie daut fa sure seenen kjennen, es aundasch, wan hee haud jesajcht, bliew doa sitten, bat ekj die näm, dan wudd hee jewess sennen, wudd hee nich jeschauft haben. Oba wan hee sajcht, fleej opp, wan daut dan oppfluach, dan kunn hee sien Wuat brucken. Hee vetuscht dän grooten, aulwissenden Gott fa dit eene Voagel. Ekj mott emma sajen, ekj un miene Fru vetuschten Gott fa een Hon. Wie sajen emma, wan een Hon ver Däa kjreien deed, dan kjrieech wie Jast. Daut sent werkjlich, opp iernst, wan wie de Schreft väanämen, daut sent een bät Hakjserie. Daut es nich rajcht. De Hon woat ons niemols sajen, wan hee Jast kjricht. Un de näakjsta sajcht, wan ekj nich woa met een Pieet un Bogge foaren, dan sie ekj, kaun ekj nich em Himmel nenn. Dee vetuscht daut veabeenje Tia doa fa Gott. Hee mott daut veabeenje Tia emma brucken, aundasch woat hee kjeenmol nich rajcht kjennen doonen. Daut Pieet un Bogge schot nuscht. Mie freit daut, ekj jlikj sea een Pieet. Bruck daut noch emma. Un ekj jlikj uk werkjlich met een Bogge, ekj wudd werkjlich, mie wudd sea scheen gonen met een Pieet un Bogge foaren. Daut schot nuscht. Oba wan ekj nu wudd sajen, wan jie nich woaren met een Pieet un Bogge foaren, dan kjenn jie nich nom Himmel. Waut wudd daut dan doonen? Daut schauft nich. Doa wia gaunz kort, doa bie ons en Chavi, wia ea en Yalnón, doa wia een oola Lied ver die, un doa wia eene Schlang bie de Elren, bie de oole Lied noppjekropen. Daut kjriepende Tia. Ieescht wia daut bie dän oolen Maun, un dan haud hee daut kunt wajch, dan kjemt daut no de Fru, un dan kjript daut doa opp de Schoot nopp, un see kaun daut doa wada wieda, un dan kjemt daut boolt wada. Un schlieslich kjemt äare Dochta, dan kaun dee doa wajch, dan schleit dee dee doot, un dan sent see nieschierich, waut woat dit to bedieden haben. Krakjt dän Dach haud äa een Jung sikj loten eemol taufen. Dit haud de Schlang an jesajcht. Dee vetuscht dit kjriepende Tia doa fa Gott. Dee Schlang wudd daut kjeenmol komen sennen, aus dee äa Jung sikj haud loten taufen. Dit kunnen see nu derch dee Schlang seenen, daut wie nu wissen, daut wia oarich, waut de Jung jedonen haud. Weetst du waut, eene Taufe es een Bilt. De gaunze Mäa haft nich jenuach Wota, om ons de Sinden aufwauschen. Daut Mäa es väl too kjlien. Daut es auleen Jesus Christus sien Bloot. Wan wie daut wudden gaunz nämen von de Taufe, dan wudden wie motten doahan gonen, wua Moses met de Israeliten ut Ägipten rut wajch, un dee worden aula jetauft, derch daut Mäa gonen. De gaunze Schua Menschen. Dee eeten aula äwareenet Broot, dee deeden äwareenet Wota drinkjen, dee wieren krakjt äwareen, aula de Menschen. Gott sajcht, aun de weinichste haud hee een Jefaulen. De Taufe es een Bilt. Daut es sea scheen. Ekj frei mie, daut wie haben kunnt dit Bilt haben, daut Gott ons daut hinjaloten haft, daut Jesus sikj uk taufen leet, daut wie ons kjennen taufen loten. Oba daut saul een bekjieeda Mensch sennen, wan hee werkjlich well ne rajchte Taufe haben. Un daut es sea scheen. Ekj saj emma, ekj jleew nich, daut needich es, daut Menschen eemol brucken jetauft woaren. Oba ekj wudd kjeenmol daut veschmieten, wan wäa deed. Wäajens Jesus Christus es gaunz kloa, mott wie dän aunnämen. Ekj jleew, wie wudden aule envestonen, wan ekj wudd sajen, de Katholiken, dee doonen ne Kjindataufe haben. Un wie wudden aule sajen, daut es onrajcht. Woo väl von ons weeten soone Junges, ooda soone Mejales, waut sent enjetauft, onen daut dee wisten, waut see deeden, un noch bie jlikj en sea goastijen Toostaunt? Es daut bäta, aus wan een Kjint woat enjedeept? Doawäajen saj ekj nich, daut et mott ne Taufe sennen. Oba wie wellen ons selfst priefen met de Heilje Schreft, daut wie nich wudden ne Taufe veschmieten, daut dee Mensch wudd em Himmel sennen toojeschloten. Daut es auleen Jesus Christus, waut ons aunnämen kaun. Daut es werkjlich wichtich, daut wie dise Bilda nich fa soont vetuschen doonen. Go wie trigj noch eemol no Efeesa Kapitel 5, Varsch 13 un 14. Efeesa Kapitel 5, Varsch 13 un 14. Doa sajcht hee: Waut äwa derch daut Licht oppjedakjt woat, es to seenen. Un aules, waut to seenen es, es em Licht. Doawäajen es jesajcht: Woak opp, dee du schlapst, un sto opp vom Doot, dan woat Christus die Licht jäwen. Soo, dit es werkjlich, waut wie sellen doonen. Daut es daut gaunz needichste, daut wie daut aule em Licht brinjen doonen un daut wie oppwoaken doonen, werkjlich vom Doot. Opp eene Städ, wan Jesus sajcht to een Jinja, hee saul am komen nofoljen, dan sajcht hee, hee saul ieescht sienen Voda begrowen. Dan sajcht Jesus: Lot de Doodje de Doodje begrowen, dan komm, folj mie no. Ekj docht emma, daut wudd mau bloos ne Tiet jewast sennen, wäajens de Voda wia uk noch kjeenmol jestorwen. Oba hee wull soo lang wachten met Jesus nofoljen, bat sien Voda jestorwen wia. Wäajens hee wull sien Voda daut nich schwoa moaken, wan hee nu wudd Jesus foljen. Woo väl ha wie vondoag dän Dach soone? Wie woagen ons nich, no Jesus Christus to gonen, wäajens wie wellen ons Voda daut nich schwoa moaken. Nich daut wie Angst haben, daut saj ekj, ekj jleew, en Judasbreef sajcht daut, wan du weetst, doa irjent eena es, dee es noch nich tom Licht jegonen, dan riet dän doa rut, soo aus wan du eene Seel ut däm Fia rieten west, Mensch. Woa wie dan wachten? Ooda woa wie wellen, ieescht ons Voda saul sikj uk noch bekjieren? Ekj jleew, wie wudden, nä? Wäajens wie sent jeschuldicht, jieda eenen opptomuntren. Ekj haud aul foaken jedocht, wan doa mol wudd Fia sennen un doa wieren noch Menschen mank, wäa von ons wudd nich bloos aules aunwenjen un proowen, dee doa rut to rieten? Oba vondoag dän Dach, wan daut kjemt, om ut dit Fia doa rut to rieten, dan ha wie een bät Angst. Dit es väl wichtja aus daut Fia, waut wie vondoag dän Dach opp Ieed seenen. Dit Fia, waut wie woaren doa han, daut es emma un eewich. Un vondoag haft noch jieda eena Frieheit, doa rut to komen. Doa woat emma jesajcht, wie kjennen daut nich weeten. Ekj rod junt too, jieda eena. Jesus sajcht, wan du jleefst, dan weetst du daut, daut du hast daut eewje Läwen. Doa sent väl Menschen, dee sajen, see jleewen rein aules, waut en de Schreft es. Oba bloos dit woascht du to leicht nämen. Wan du aules jleefst, dan hast du daut eewje Läwen. Jesus sajcht nich, dan woascht du daut veleicht haben. Hee sajcht uk nich, veleicht kunn die daut jlekjen. Hee sajcht, wan du daut jleefst, dan hast du daut. Soo, doa woa wie emma ons sea opproden, daut wie werkjlich nich twiewlen brucken aun dit. Daut wie ons gaunz kloa sent, daut wie daut eewje Läwen haben. Wie woaren no Jesaja Kapitel 60 gonen. Jesaja Kapitel 60, Varsch 1 un 2. Hee sajcht doa en de Varschschreft, bowen däm Varsch sajcht hee, däm Herrn siene Halp kjemt. Sajcht, de Herr sajcht: Jerusalem, sto opp un lot dien Jesecht ver Freid strolen. Een Licht es fa die oppjedocht, un daut es äwa die oppjekomen, woo harlich de Herr es. Dit Licht, daut es fa mie un die, fa jieda een, oppjedocht un oppjekomen. Hee sajcht, pauss opp, pauss goot opp, daut Diestre woat de Ieed bedakjen. Waut es daut, daut wie sellen nu oppaussen? Daut Diestre woat de Ieed bedakjen. Ekj saj dan noch mol, daut Sklowenjoch, waut wie hauden, daut es soo en dän Kjarpa faustjeschrowen aus met een Locknut. Soone Mutta, waut never noloten kaun. Soo faust es daut doa. Daut sajcht en Jeremia en een Varsch, en een Kapitel, Jesus, hee woat die motten daut steenane Hoat rutrieten un daut fleeschane nensaten. Wiels daut bie mie rutrieten, daut deit sea wee. Daut es schwierig to denkjen, oba Gott kaun et doonen. Wie haben soone steenane Hoaten, wua daut hia sajcht uk, wie sellen oppaussen, dan daut Diestre woat de Ieed bedakjen, daut de Velkja nich weeten, aun waut see sent. Woo väl Velkja sent vondoag, dee weeten nich, aun waut see sent. Een Dinkj hab wie aule sea fein jelieet. Wie sellen sea schaufen un buen. Un wie motten schaufen, daut onse Kjinja uk aula woaren waut haben. Oba wie haben vejäten, daut de Kjinja sellen de Seelichkjeit oawen. Hab wie vejäten. Waut es daut needichste? Daut gaunz needichste es, daut onse Kjinja de Seelichkjeit woaren oawen. Hee säd: "Oba mien Licht woat äwa die strolen, un daut woat aun die to seenen sennen, woo harlich de Herr es." Un waut woat et to seenen sennen? Frind, ekj frei mie, daut de Schreft ons daut soo kloa sajen deit, daut wie kjennen strolen. Hee sajcht, wie sellen dän Herr emma änlicha woaren, wie sellen emma dän Jesus Christus wada likjnen, waut ons Jesecht woat soo dachen, aus sien Jesecht deed. Aundasch kjenn wie daut nich. Daut es, waut ons saul sennen. Un dan woat mie daut nich bodren, wan du mie beleidjen deist. Daut es wichtich von ons Menschen. Wie haben soo väl von ons Menschen, dee sent soo leicht, aus dee jestat woaren. Un wie sellen oba nich jestat woaren. Hee sajcht hia soo kloa: "Waut du nennämen deist, veoneenicht die nich. Oba waut du rutjefst, oba wan du noch aul daut Schlajchte nennämen deist, waut een aundra äwa die sajcht, dan veoneenicht die daut Kjarpa uk noch." Soo, wie sellen werkjlich oppaussen, daut wie nich woaren dän Hut aunnämen. Un wan de aundra waut äwa die sajen deit, äwa mie sajen deit, dan motten wie bloos dankboa sennen, daut ons daut nich bodren deit. Un wan wie schuldich sent, dan wellich sennen, daut hantolajen, tootostonen, daut wie kjennen dän Herr änlicha woaren. Johanes 3, Varsch 20. Johanes 3, Varsch 20 sajcht hee: "Wiels wäa sikj en beese Woakjen eeft, kaun daut Licht nich vedroagen, un kjemt uk nich nom Licht, daut siene Woakjen nich sellen ver dän Dach komen." Soo, daut es, waut de wichtje Sach es, wan wie ons en beese Woakjen eewen. Soo, wie sellen en Woakjen gonen, waut Jesus Christus siene sent. Un wan wie werkjlich ons en dee Woakjen eewen, dan kjenn wie nich ver dän Dach komen, daut Licht, un ons woat et emma schwanda woaren, emma wea doonen, daut wie nich kjennen doahan komen, wua wie wellen. De 21. Varsch sajcht: "Oba wäa de Woarheit deit, kjemt nom Licht, daut et kloa to seenen es, daut siene Woakjen en Gott jedonen sent." Ekj jleew, wie wudden disen Varsch, wua wie aule met Freiden aunnämen. Dän aundren, wan ons dän wudd trafen, wudd ons sea wee doonen. Oba daut sell wie krakjt soo met Freiden aunnämen. Bloos daut wajchlajen, waut doa bennen es. Daut wie kjennen met Gott toop en de scheene Tiet sennen. En Johanes Kapitel 8, Varsch 12. Wan wie doa noch een Varsch nogonen. Johanes Kapitel 8, Varsch 12. Jesus es daut Licht fa dise Welt. Dan räd Jesus wada to an un säd: "Ekj sie daut Licht fa dise Welt. Wäa met mie jeit, jeit nich em Diestren, oba woat daut läwensbrinjende Licht haben." Soo, dit kjenn wie han. Un dan bodat ons daut aundre aula nuscht. Wan wie met Jesus Christus gonen, dan hab wie daut läwensbrinjende Licht met. Un waut mie emma soone Freid jeft, wua well Jesus Christus vondoag wonen?